Blung hlâo kâo mni kơ Ơi Adai, leh mni kơ jih jang yŏng dơi ta pô anăn ta pô. Leh anei kâo hriê leh anăn kâo blŭ leh kâo tơña dlăng kơ hlĭp ta anei. Leh tơña dlăng ñu thâo mơ̆n, ta lĕ anăn, ƀai ta lĕ lŏn čar mơ̆ thâo ñu tự trị anei. Anăn yơh, jing hĕ dưi mơ̆ kâo tơña ih anei? Yơh. Anăn yơh, ih thâo mơ̆ arăng lĕ mơ̆ lŏn čar, ta lĕ tự trị, ƀôdah mnuih pô lŏn anei dih anăn, nik ñu tự trị hŏng mnuih pô lŏn anei dih anăn jing tự trị tơ mnuih pô lŏn, pô lŏn tơ mnuih tự trị anăn. Tui hŏng ih thâo đei dôk bơnê anăn ih dưi mơ̆ mblang đĭ kơ ƀing yŏng dơi mơ̆? Kâo čiăng mblang ƀiă mơh kơ ih tơña leh ih lĕ tự trị hŏng pô lŏn. Pô tự trị, mnuih pô lŏn bơnê ñu mâo tơlơi dưi ktang. Leh anăn ñu mâo pô lŏn ñu lĕ, lŏn ñu, kyâo mtâo ñu, hlô mnơ̆ng ñu, leh ñu mâo hla kư ñu pô, ñu tlei pô ñu pô, leh ñu dưi ngă bi bang yơh. Tơma ta lĕ djă gah lŏn čar, gơ̆ ƀu mâo ôh, gơ̆ thâo djă kŏ lŏn čar ôh. Knơ̆ng kơ djă kŏ văn hóa kơ tlei pô ñu, leh anăn ñu mâo hla kư ñu pô, leh anăn ñu ƀu dưi ta lĕ, ñu giao lưu hŏng arăng dih hŏng čar mkăn, ta mâo lĕ ngoại giao. Ngoại giao hŏng ƀu mâo ôh, knơ̆ng kơ kƀŭt ƀơi lŏn čar anei mơh ñu dưi ngă jih jang ƀơi lŏn čar ñu anei. Anăn ƀai ñu tự trị mơ̆ anei. Huĭ lĕ ta lĕ, huĭ lĕ tự trị anăn yơh ta lĕ, huĭ lĕ mâo mư̆ mơh, huĭ lĕ mâo kahan thâo, mâo yơh, ta lĕ boh mtuh, boh phao anei dih, mâo ta lĕ dưi ƀơi anăn mơh leh nik, mâo mư̆ mơh. Gah mnuih pô lŏn bơnê lĕ ƀai ta lĕ tơhan, boh mtuh, boh phao ƀu mâo ôh, ƀing ñu kŭm thâo mâo ôh. Ta lah djoh tơngan, djoh ta anei, djoh lĕ ta duôt ƀai tơngan anăn mơh. Dưi ngă anei, ngă anăn, ta lĕ, ƀai ta lĕ mâo ling tơhan mgang lŏn čar, ñu ƀu mâo ôh, ƀing ñu bơnê. Ƀu mâo ih anăn ôh. Ƀing gah djă lŏn čar ñu mdê mơh, ñu mâo chính phủ ñu pô, ñu mâo djă lŏn čar, lĕ mâo tơhan, anăn mâo ling tơhan, mâo dêh hơdô, dêh păr, dêh phiơr anăn. Anăn tơlơi dưi kơ ƀing tơlơi pô lŏn anăn jing ƀu mâo truh kơ tơlơi hiu ƀă čar tač rơngiao, ƀôdah họp hành, ƀôdah tơlơi gah ling kahan ƀu mâo, anăn ƀu mâo. Jing tơlơi dưi ñu anăn knơ̆ng kơ dôk bơnê mâo tơlơi dưi hŏng lŏn ñu pô anăn lĕ. Ñu mâo tơlơi dưi bơnê, ñu dưi kiă kriê lŏn čar mơh, jĕ kơ ta lĕ kiă kriê lŏn, hŏ lŏn ñu, ñu kiă kriê lŏn ñu, ñu dưi pŏk hŏng chính phủ, lĕ chính phủ dưi mrăng gang kơ ñu, răng gang ƀing ñu, ôh mâo ƀu dưi ngă kơ ƀing ñu ôh. Leh anăn arăng tĕk ƀing ñu ƀu dưi, yua kơ ta lah ñu hơô čhum ao ta tĕk ƀu brei ñu čoh mơh hŏng tui hŏng luật ñu, ñu hơô čhum ao ta ih hiam čhum ao ta lĕ anăn dưi, ta tĕk ƀu dưi ôh, ta tĕk ruh čhum ao ñu ta tơña mơh hŏng bơnê lah. Jing ñu mâo giá trị, ñu mâo tlei ktang, mâo tlei dưi ƀing mnuih pô lŏn bơnê. Anăn. Kơ anăn yơh, ta ƀuh, jing ta lĕ anăn, tĕk ruh anăn năng ai kơ ta lĕ ta wăt ƀuh mâo ta nao tĕk ruh lŏ gơ̆, kơyua yơh ta lĕ anăn arăng kđing mâo ta nao ta kơ anăn. Ta nao ƀuh ta nao tĕk nao ruh kơ anăn kơ pơmĭn yơh anăn mơh jing. Jing anăn yơh ta ƀuh anăn jing hĕ ta lĕ anăn, tơlơi ta lĕ tự trị anăn gơ̆ ta lĕ mdê, ta lĕ ta ƀuh bơnê anăn čăm mdê ƀiă mơh. Anăn yơh ta ƀuh anăn ta lĕ anăn čiăng lĕ ih pơmĭn anăn, lĕ arăng lĕ ta lĕ krŭ anăn, čiăng lĕ krŭ anăn ih khăp kơ tự trị, ih khăp kơ lŏn čar, čiăng lĕ ih lĕ. Lĕ krŭ, mâo lĕ čiăng kơ tự trị, ƀôdah čiăng kơ lŏn čar lĕ sĭt lĕ krŭ. Arăng lĕ krŭ, krŭ lĕ phải mâo lŏn čar, krŭ ta phải, ta lĕ mâo tlei mĭn, leh anăn ta phải hriăm mơ̆ng ƀing nao djă kŏ lŏn čar, nik arăng ngă lŏn čar, leh anăn krŭ anăn. Krŭ lĕ pă thâo djă lŏn čar, leh anăn thâo jing lŏn čar, jing boh hră ta pô, leh anăn ta dưi ngă, djŏ arăng ngă lŏn čar, arăng mâo lŏn čar, anăn ta krŭ anăn krŭ lŏn čar. Pô ta čiăng kơ mnuih pô lŏn ñu mdê mơh, mnuih pô lŏn. Pơdjŏ krŭ mnuih pô lŏn lĕ gah ta nao gah mnuih pô lŏn, ta nao ƀơi tơhmô UN thơ, ta nao rkâo thơ, ta čih hră thơ, ta nao pô brưh bưp hrăm arăng gah mnuih pô lŏn, anăn UN djă kŏ anăn. Pô anôk ta čiăng kơ bruă lŏn čar, ta phải bưp ƀing lŏn čar, pô nao bưp ƀing lŏn čar anăn, ta pô lŏn čar anăn, thế. Thế jing, anôk čiăng lĕ sĭt lĕ krŭ, ih čiăng kơ lŏn čar, čiăng tự trị đĕt đôi. Yơh kâo thâo ôh ƀai lŏn čar, kâo ƀu thâo tơ mă ta, ta gơ̆ ta hluh mơh ƀă ƀĕ ta mâo gơ̆ tự trị thơ, lŏn čar gơ̆ pha mdê gơ̆ thâo djŏ hrăm gơ̆ tơ. Pô gơ̆ djă gơ̆ krŭ anăn gơ̆ ƀing tra ƀing ktang, ƀing phai čhŏng, knhâo krŭ. Đăm lĕ krŭ, lĕ krŭ lĕ dê mă pô gơ̆ tự trị. Pô gơ̆ tự trị dơ̆ng, gơ̆ thâo djŏ ôh, hrăm ôh anăn. Mni kơ ih, mni kơ jih jang yŏng dơi ta anăn yơh, kơ ta mư̆ lĕ, anôk, mĭ čhna ñu lĕ anăn lĕ, tơlơi krŭ, jing sĭt krŭ lĕ ta čiăng kơ lŏn čar lĕ krŭ anăn ta lĕ phung nao kơ tự trị jing anăn yơh. Tơdah lĕ ta pơmĭn kơ tự trị, ƀôdah ta pơmĭn kơ mnuih pô lŏn, năng ai ñu ta ƀu čiăng krŭ ôh jing. Kơ pơmĭn anăn ƀu xứng đáng ta yua ta lĕ ta djai kơ tơlơi arăng ktư̆ juă kơ ngă jhat, arăng bă krư̆ kđăl anei dih ta. Mă tơ ta krŭ anăn lĕ ta anăn kơ ñu djŏ kơ tơ ta lĕ, anôk, ta lĕ tŭ tơlơi tnap tap, tơlơi mtuh drah mčah tlang anăn jing kơ tơ krŭ. Samơ̆ lĕ tơdah lĕ ta čiăng kơ lŏn čar, ta khăp kơ lŏn čar, ta knhal tuč anăn lĕ ta čih anăn, ta lĕ tự trị. Yơh ta lĕ lu ƀing yŏng dơi ta čih ƀơi Facebook mơ̆ dih anăn. Ta lĕ krŭ, ta lĕ phung lĕ tự trị, dơ̆ng yơh tự trị anăn ƀu djŏ lŏn čar, jing ƀu truh kơ lŏn čar, anăn yơh ta ƀuh anăn lĕ. Čiăng kơ jih jang ƀing yŏng dơi ta pơmĭn bi dơ̆ng anăn kơ ară anei lĕ. Sĭt ta lĕ krŭ lĕ phải lŏn čar. Mơ̆ sĭt lĕ ta tự trị lĕ ta đòi hỏi, jing anăn yơh kơ tơ đòi hỏi anăn lĕ ñu mdê, mơ̆ kơ tơ krŭ ñu mdê. Jing anăn yơh anôk tự trị anăn lĕ ta đòi hỏi brei arăng công nhận ta ƀôdah nhà nước anăn, nhà nước Việt Nam ta tơkuôr anăn brei công nhận ta, jing anăn lĕ kơ tơ ta lĕ anăn lĕ kơ mnuih pô lŏn, sĭt ta krŭ anăn lĕ ñu mdê yơh, jing anăn yơh, ta ƀuh mdê leh. Brei ta lĕ krŭ lĕ, brei jing lŏn čar. Mơ̆ sĭt lĕ ta kwưh rkâo lĕ, čiăng kơ jing mnuih pô lŏn, ƀing yŏng dơi ta thâo, bơni kơ jih jang ƀing yŏng dơi lĕ pô lŏn yơh. Tŭm anăn yơh hă? Tŭm anăn yơh. Tŭm anăn. Tŭm anăn kơ ƀai, tŭm anăn dih hă.